Lievo viwe, cie Akashvani Kohima nu Ura Academy mhathochie sedetatuo. Ura Academy-e u Tenyimia dzevi medo di Akashvani Kohima nunu u Tenyimia dze se, u tsali mu u pfhe u dieko pekru se tuolieketuo la mhathochie hau keseshü ba. Ciezü liro Tenyidie nu kethumia kepethau Kethoselie Zhale puo leshüda A Sie Petie Lakeshü ikecü pemvü di puo dze pukeshü rünyülietuo. A za Kethoselie Zhale. Mia mhie di a kecü kevo keli nu mhathoko a nou nyü tsü tsare. Sidi kethu chücü süyo süsü a neite. Sidi a le tsü a kethuyo puo ngulie tsü, 1963 ki A Pfo A Kekhrie ikecüyo puo a thute nyü tsü. Süyo sü page 13 ba, süyo sü süse party a shi tsü, kethuko donu vo puo donu capital letter le süpu kezha se thu la tata shi di a kutuo we thevie. Derei a rei chü kemezhülie di se tuo ikecü puo rei le. Derei süyo sü sa phrü mo zü leshüda thetha ki puo thu a te nie tsü. Shi ba, a cie lhou vor tsü ha, cie a phichüte, a cie 77 nu bate. Mu lhou vor tsü ha mha perhe pfü vor tsü kevi kesuo, u nou kesuo, u kenei kekra pfüthe vor tsü. Mha hako ngu ba di A Sie Petie Lakeshü ikecü leshüda süyo sü thu nyüte. Sidi süyo sü thu sie tsü ki, u nhicu nunu vor teicie 70 mu sümho la tsü, sü ketso a thu morosuote. Mu süla a nunu le ba di thu mu, a thu sie kecü ki a ro, kepethau Sorhozelie, mha kesimia chü, puo merei kra se, derei kethumia rei chü. Kepethau Lhousuohie, mha kesimia chü, puo merei kra se, derei kethumia chü. Isi zü la mha hakoha ngu ba di, a nhicu nu perhe pfü vor tsüko, mu phichümia kelhou hakoha ngu ba di, A Sie Petie Lakeshü shicüyo puo a nhicu nunu vor di cie ketso a süyo sü thu sedete mu, a thu tsü ki we, hai zorei vi nhie, i ba ru cie we mha kekra le salie di shikecüyo puo thu mu. Hayo nu ha, leshüda hayo thu kecü ki, a mha kekra ngushü di, lakipuo mha kere rei ze kese, lakipuo u kenei rei ze kese, lakipuo a cie zotatuo, khatatuo ikecü rei ze kese, isi tsü, U Sie Petie Lakeshü leshü hayo hanunu a mhasi mo rei a kele kro puo thushüte. Leshüda hayo ha a cie zo di pulie kenjü, phrü rei tso balie kenjü, derei a nu kele mha kroyo puo ba zü nunu a khunhie puo rühou tuo di vor a ba nu balie. Leshü puo se vorlie di a hawa thu sede mu a thu sedekelie ki, a thuo a dze rei zo derei mia kekra, mia kevimia kekra, mia rei seya nhie ba rei puo thuo chükecü leshüda kezha kro puo chü se par isikecü süko sü ngu ba di, o kemia rei mia thu rei hai ba ro, a we, a mia rei a mocü, a leshüda thutuo ikecü le di, a leshüda hayo ha thu sedete, mu hayo ha thukecü ki, leshüda yo sü rüpfü se zo, derei a hayo ha thekrü soru thenie ki puo lie di thuta mecie. A keliro kekreimia puo bu rei hau phrü di puo thuo puo kelhou dze rei, sisü a ha icü puo a rei ha icü pfüthe vorlie, a hai mozalie ikecü, sikecü mia bu rei phrü di mia thuo mia dze rei rükrashü, inzakecü nunu kethu hayo ha chüle. A Sie Petie Lakeshü ikecü kethu hayo ha page 6 ki a die tuo vo phrüshütuo. Tuo, tuo, tuo zo vo zhü ru mezhiete, mu thalie di a sie meho lashü ru cha kekra zatie tuo vortacü ngulie. Miapuorei tuo vor a tsolie di a se, n tsü tha rübu te ha si. Chau rühi, cha bu thu kekra rei cie volie. Tuo sa setie mu kicie puorei tuo vo di a ki tsolie tuo shi. A süu si tso mote. Mu a bu süu silie kevi kepenuopfü a pemhi shü mo zo. Mu a mhasi rei kho süu tso mota meciete. Teisozhako rülielie di puo rienuo chü a ze vor teicie puo mu pralielie i vor. Teicie thehie diu pratsiwa. Moluonhie i ba ru u tsünuo u zünuo ngu re thate. Meze mo zolie ha idi a sie petie bawe. Tsiewe, ba kemu ayai, lasie tuo mu ayai, u peto tsetse krekre icü nu thate. U bu, u ba nunu, mha ngu u nu se mu chülie lho icü nu thate. Va puo nhicu ba ha chü, mia u piepie nyu, u va khri, u piepie mia do geinu khrü, mia do geinu lhou. Dopuo a se a nei chü, dopuo a meruo nei nei chü, dopuo a ketsepie leshüki nu sü, dopuo kichü peli chü ketselou, khunhie a kiya chü phichü zapfü, dopuo pehezau pfü kerie nu phi, dopuo mia krüchü lu hau va tha. Tsiewe ketsa nu thate, mia u pele kemo teiu rei vor u tso bate. Cüsie mia khremerü di lhou votie mu kiki vo tolo shi. Mia panuo chü votie mo, mia bu u ngumecü la votie shi. A rei teicie 70 kezie puo vor mia ra lhou tuote mu la a thuo a ra vo di, medzü di lhou la tuoketa rei mia ngu ba zo. Nko ciezü kepethau Kethoselie Zhale puo leshüda, A Sie Petie Lakeshü nunu kepukeshü rünyüliete. Kehoupuorei die tsüko kerünyü geinu kemevi ngulie, mu siro A Sie Petie Lakeshü dau rei khrüpie phrü di nie neilieketuo cha mu peleyawe. Mhathochie hau nu nie nounyü huo kezashünyü liro mobile number 8787512114 hau nu SMS morei WhatsApp chü di kepushülie viwe. Ciezüla Ura Academy mhathochie tsite, nie pezie.